Kana genau tumenge dren, hoj o Jesus ap o menšende penas. His i diwes, koj was i čačepaskro paš o Jesus. Un kowa pučas lestar čomoni, te džinel lo, har gozro o Jesus hi. Un job pučas lestar: Sikepaskro, hoj hunte krap me, te lap o džipen, hoj gar pre herela? Penas o Jesus leske: Hoj penel tuke o Debleskro lab? Hoj hi kote čindo? Penas ko murš: Tu hunte kames tiro Debles o celo džijestar, mit tiro celo džipen, mit tiri celi zor, un mit lauter, hoj tu džine. Un koles, kaj dike, hunte kames har tut kokres. Penas o Jesus leske: Tiro hi čačo. Kre lauter jake un tu džiwe. Un ko murš pučas pale: Kon hi kowa, kaj me dikap un kamap? Un o Jesus penas ap leste: I murš was dran o foro Jerusalem un kamas te džal an o foro Jericho. Un i čorepangre peran pral leste. Dan les, lan leske lauter krik un mukan les paš mulo čido. Ap koj ciro džas i rašaj ap ko drom. Har job kol muršes dikas, džas lo dureder. Nina i murš, kaj budrel an o Debleskro baro ker, was koj, dikas les un džas dureder. Pale was i murš dran o tem Samaria. Kowa hi i witemari. Un job dikas koles, kaj ap o drom čido his, un les kajtas ko murš. Job džas paš leste, čoras džet un mol kote, kaj job dino un čindo was. Un pandas lajndiga kote trujal. Pale hadas les lo ap peskro graj un anas les an i kerčima. Un dikas, kaj wel les sopaske un trapaske. O wawar diwes tajsarla das lo 2 rupene beme o rajeste fon i kerčima. Un penas: De les chapen un pipen. Te hi o lowi gar doha leske, dau tut buteder, te wau pale. Un o Jesus pučas: Kon kol trinendar dikas koles, kaj dino un čordo was, un džas paš leste? Penas ko murš: Kowa, kaj kamlo ap leste his. Penas o Jesus leske: Dža un kre kowa nina jake.